Zakaria Rambutsei, Cameroon Rambutsei, Tombi Rambutsei, Munkim Rambutsei, Nancy Rambutsei, Khuba Rambutsei, Saikot Rambutsei. Vawisun i pieng champha kan lawmpui hle che a, hieng chen che ding dam thei a. I kum hai chu hril dal ei ta, naki in mawi naw khawm ti ta. Umdan chu, i kum hai chu hril dal ei tih. Kum 40 hril dal ka tih. Tichun, i birthday ni tur hril ding paper ka hung ziek ta. Mi lo call sen tu khan. Zakaria Rambutsei, vawisun i pieng champha i tlung hi ka lawmpui hle che. Zantieng buin fak khawmin fak teu la, zingkar tho inhmat kha theinghil naw la. Chun i birthday ni khan iengkhawm buoina um lo dingin, inhawi deuin i hmang dingin ka ditsakna kan hlan che ni sien la. Chu chun, hmatieng peia i thilthawna tinrenga hlawtlingna tam tak dawng dingin ditsakna kan hlan bawk che. Ditsakna inhlan ni leiin, ditsakna kan hlan mawlmawl ding che ni, hun kan nei tlawm taluo tu takin maw. Chuleiin chun, i lungzing lai khawm, beidawng chang khawm, beiseina nei rawh. Chun, tlaksam huna khawm, beiseina nei rawh. I ruolhai hi mi theinghil naw la, i ruolhai hin iengkima kan support vawng che, kan backup vawng che ni sien la, sum tieng ti lo. Chun, birthday cake kan order pek che khawm kha, kan lawmpui hle che. I ruolhai hin maw, kan thei tawpin birthday cake kan order pek che kha. A picture khawm naki le, ei la suklang ngei ka beisei a kha. I ruolhai kan thaw thei sun ni sien la. JQFT Entertainment ta ding khawmin mi poimaw tak i ni ti kha inhre zing la. Chun, i ṭawng theina zara MC ṭha tak i lo ni bawk an ta. Poimaw ka ti hle pakhat chu Bible team kha bei rawh. Maw, Bible team kha bei nasa rawh. Chun, a poimaw tak chu Pathien hre zing rawh. JQFT Entertainment hmingin ditsakna tam tak kan hlan che. I birthday inhawi deuin hmang la. Siemtu che theinghil naw rawh. Happy birthday, Zakaria. Utna. Happy birthday to Zakaria Rambutsei Khawbung. Sawt tak dam dingin ka ditsakna sang tak kan hlan che. Birthday, Bruce. I birthday i tlung thei hi ka lawmpui che a. Hmatieng peia rawngbawlna tieng i sunzawm a, hriselna ṭhahai i nei pei ka beisei. JQFT Entertainment, utna. Hello, Zakaria Rambutsei, vawisun i pieng champha hi ka lawmpui che. I hmatieng peia lung taka i fena ding ditsakna kan hlan che. JQFT, utna. Happy birthday to one of the most talented persons, Zakaria. A very happy birthday to you. Happy birthday. Zakaria Rambutsei, birthday um thei naw lang khawm, ra lai thukin ka lo wish che a nih. Happy birthday. Lo dam rawh. Happy birthday, tlangval Zakaria Khawbung. I pieng champha ka lawmpui takzet che a. A tharin malsawmna dawng dingin ka ditsakna kan hlan che. Utna. Happy birthday, dear Zaka. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my dear Zol. Happy birthday to you. I birthday hung tlung hi ka lawmpui taluo che. I bula umin hung lawmpui thei naw lang che khawm ka lungrila i um zing. Pathien remtia i dam le kum nawk la hmang khawp ei ta. Chuleiin chun hlim le lawm tak khan lo hmang la, inhawi deu khan lo hmang la. Kum nawk inhmu nawk ding a nih. Happy birthday. Miss you, love you. Mwah. Yeah. Happy birthday. God bless you. God bless you. Bye. Bye. Happy birthday. Bye bye. Zaka. Happy birthday. Hi. Happy birthday, U Zaka. Vawisun i pieng champha tlung nawk theia Pathienin hringna le hun ṭhahai a hla pek lei chen ka lawmpui takzet che. Vawisun i pieng champha hlim le lawm taka hmang dingin ka ditsakna insang tak kan hlan che. Mihai ta dinga malsawmna hung ni pei rawh. Happy birthday to you. Happy birthday to you, U Zakaria Khawbung. I pieng champha hmang nawk thei dinga i um hi ka lawmpui takzet che a. Pathienin hmaṭhuoiin umpui pei raw seh che. Happy birthday to you, U Zakaria Khawbung. Hi. Happy birthday. Ka u ni bawk, ka pa ni bawk, ka nu ni bawk. Vawisun i pieng champha tlung nawk thei dinga Pathienin hriselna le hun ṭha, hun lawmumhai pek lei chen ka lawmpui takzet che. Vawisun i pieng champha hi hlim le lawm taka hmang dingin ka ditsakna insang tak kan hlan che. Vawisun chu hlim deuin. Happy birthday, Mr. Zakaria. JQFT Entertainment. Utna. Vawisun hi ka birthday ruoi ṭhe hi inhawi cham cham hi, mi kan tam ei. Sawtieng a sungtieng khaman la um vang an ei. Ting dan mung la la. Nga kan na hi, en ro hi. Ling. Birthday ruoi ṭhe an hawi hle. Kan lawm bek bek a ni, kan khawp hle. Vawisun i pieng champha ka lawmpui che, i nu le pa inrimna zarin a suol sa dawn lo i pieng champha hi. Ṭha deu a, hmatieng pei am kal chawi dan ding, hmatieng pei i thlir, ṭha deu a i thlir ding ka beisei. JQFT Entertainment, utna.